Narai gawim, Le? Oh, Le. Narai gawi ikau? Manggang narai tuh ikau? Celep. Nah, sama anak keberek kita ngo. Ngokol deh lah. Iyoh. Kayak ampie gawi nah. Anu, andi, manuk ikau sila ikau. Khusus si pukek kurik. Itu kali ini tentu roh sini belua. Iyoh. Oh, kute cara manggang te lah. Iyoh. Nangka padanum, sininya aku napui lah. Bagi bara. Ya atau masak padanum te. Luntuh nair sai lah. Iyoh. Ndak sama Pa Palui ne lah. Ibu udah nikau kau ini. Ya. Woi, mangat masakan ketun ikau. Pasti mangat. Iya. Oh, tetap nyari lah. Iya. Ini ngoh-ngoh tuh nah isu ara aku tuh. Oh, suara ini jatuh nah. Ojek. Ngoh-ngoh. Gitu narai guna aja ikau, Le? Narai tuh badak ikau? Narai tuh? Sambar bawoi. Oh, iya. Sama keladi ampie lah. Ya, iya, kujang perintah. Oh, kujang basa Dayak lah. Iya, iya, iya. Ya, bujur lah. Yang khas Dayak nah. Ciri khas ni Dayak ya, oke. Oh, iya. Sayur te tege kan ya, oke. Woi, manuk te ndau. Krrrr. Krrrr. Wah, ini kena manuk lah. Are manuk. Manuk. Nak masak nah kita. Masak dah. Oh, chicken na kanong ni. Kita tahi apa ya, bahalap. Wah. Lela, panggang tuh. Yang panggang daging yang pina. Lela. Bere-bere sendiri ampie. Iya lah.